Sòm 112. Alélouya! Sa bèl pou an moun ki ni lakrent douvan Bondjé é ki ka pwan plézi lè i ka fè sa Bondjé konmandé'y fè. Jich li ké vini dé gwo tèt an péyi-a. Bondjé ké toujou voyé bénédiksyon asou an jénérasyon ki ka maché dwèt douvan'y. Kay moun ta-a, sé la ki ni bèl bagay èk anpil richès. Toutan moun ta-a ka maché dwèt douvan Bondjé, tout zafè'y ké bèl. An mitan nwèsè-a, ni an limyè ki ka kléré pou moun ki ka maché dwèt, pou moun ki ni bon tjè èk konpasyon, moun ki vré douvan Bondjé. Sa bèl pou an moun ki ni bon tjè pou endé lézòt, ki ka prété'w é ki ka ranjé zafè'y san fè vis. Paskè i pé ké janmen tribiché. Pèsonn pé ké janmen oubliyé mannyè moun ta-a dwèt an zafè'y. I pa pè pyès vyé pawòl an moun pé di asou'y. I toujou ka fè Bondjé konfyans pou tout bagay. Tjè'y toujou an pé. I pa pè ayen é i ka pran plézi gadé lènmi'y an mitan zyé. I ka endé sé ti maléré-a san gadé konbyen sa ké kouté'y. I toujou ka fè sa ki dwèt douvan Bondjé, é sé sa ki ka ba'y fòs. Lè sé méchan-an ka wè sa, yo ka vini anrajé, yo ka lévé faché, mé tou sa ka toufé yo. É tou sa yo ké lé fè ka échwé.